Mbora aka ku nahu bos ndai ke, na ngeri au ku maina sanai-nai. Di kaimu. Nggara ndai ko mai ricu, sia mai ngeri, tei jak mataho ni. Nera ne'e dou mantau ni, na ne'e mai ngeri. Lain bebas. Masalah ede. Karawi karicu, aina mboto tala. Tiwara kahawa ro? Uri kahawa, nono pa jamba re. Bune ku loa semangat karawi? Kone nahu ke andop nono ku kahawa. Nggomi doho ma uri kahawa. Klose. Hai, ara wale di karawi. Klose, presa japu au kombi ma iha TV ke. Cara si nahu ma tio coba au ma iha TV ke. Aina rabi sara rabi jara TV re ni. Kone kapala bia ro TV nggomi ke saharue tiwara bune na. Nahu pa di ma kataho mboda na. Au ma iha TV ke? TV ke ampo de weli nahu dua minggu, caru tada gamba na ni. Au ma iha? Ma iha TV ke sato'i japa pala na ndanda ku. Iyo, au? Kampa'a de kamre tolu mbua warna ku ma tada, sanai ake ke ma jao. De nai walis re na tada ma biru re, de didis re warna kala wali. Nai. Mbora aka ku. TV atau seragam ana sekolah sepehe nggomi re, saru warna-warni jara. Ampo de karumpa nahu iha TV ma cepe-cepe warna. Ma kataho si TV ake ke na nggali ku, maklum supuna sanai-nai re beda-beda. Sabune ku nggalina kataho kai re? Ma kataho si TV ake re sajuta lima rau kataho kaina ba lenga ndai rau ni. Dou re sato'i ma iha sajuta lima, dou aka ka 2 juta kataho kaina, padahal iha sato'i TV na re. De nggomi ke lenga ndai. Oke, oke, oke. Tis ca'um re, wa'a pu mbali TV ke ni. Tiwara bune na nahu rau. Bune, ndadi ro? De ndadi ni. Aina nefa sabua. Kahawa saboto Aqua, rongko lima ponte, labo roti ni, lili ma mbua rau, maklum kataho TV nggomi ke, wara sanggonggi na eda nahu, de TV au si ke. Ai jana kapu kaipi TV re ni. Nahu ma kataho na. Ando ku ma kataho nggomi re, ma ngaha kaiha ku TV nahu, ampo de ka mai servis. Tiwara urusan saharue, ka ne'e bate kaipi TV nggomi ka, ka ne'e pala rau TV nggomi ke, tiwara masalana, wa'u si maina ara hidi nahu re, tanggung jawab nahu. Ai jana kandede ni. Aina mboto tala, ka batem nahu labo TV-TV. Ma lao weha pu rongko labo kahawa ka. Lao ra. Eh, mai ricu pu. Bos, nggali kataho kaim TV dou re. Eh, aina wale asa, kangana rifam nahu woim pede re, nggomi bade terima gaji mpa. Wati ni bos, kone ingge ngupa piti re raraka jaku bareka nasi. Ma ne'e wali ra ngoa tei nahu e, samu'um nahu honggom kani obe ma iuk pede re. Jainuddin, Sahrul, nggomi doho re, pokoknya au nggahi nahu di palanggan re, ka iyo-iyo lalo pa, ai jana banta perintah si. Klose. Alae lenga e, bune haba? Wa'u jara taho TV nahu ra katahom ke? Samporo wali. Wara rongko labo kahawa wa'am re? Pai da tukang servis nggomi ake ma raho kahawa saboto Aqua labo rongko lima ponte. E, mada doho ma tukang servis ke harus wara rongko labo kahawa ma loa ku menikmati karawi ke maceku moda. TV-m ke na taho ra samporo wali ke, tinggal tau ake pu dei tabung TV-m re, na kalea lalo pa TV ita doho. Tilu ba aka ba nahu tau. Eh, kade'e pu nggahi mada doho ma servis ke, aina kaloa weki ita re. Au ku ede re? Ake taho kertas ajaib ru'u TV tabung re ni, tau si kertas ake ke, TV ita doho re, na kalea taho lalo pa. Pala ita doho ando ma ngawa tau ake ke, wa'a kadula ra TV-m re, mada rau wati butu ku kataho. Iyo, tau ita doho re. Karapi mboda TV nami re. Wati rugi ra ke nahu. Luba jakam kertas ede loa kataho TV. Wati si imbim re wati pa. Nami rau wati butu ku kataho di nggomi, wara dou ma kalai di ma kataho na. Wara buktina ro? Sasama labo polisi ku ndai dohom re, so di buktina. Tisi wara bukti nami dula. Ahli TV re sebe. Di kai raumu. Ai, setengah made nggahi labo e, wa'a kadula TV-m ke. TV ringu ake. Eh, nami TV weli nggalim re. Urusan ndai ma ne'e weli ma ne'e au ke, urusan ndaim ede re. Yang penting laina ndai dohom poa ma mai servis ara ake ke. Wara pa dou ma kalai doho di mai servis. Terkenal ara ake ke servis Klose. Lao wa'a kadula ra ntaum re, wesa fikok re. Ne'e kataho ntau, ka ncaja kalosa piti. Taho pu dula na, dou ma ka ncaja re. Dou ringu rau motop ka makim poa na ndai re. Ka ja'e poda kataho TV dou aka. Ka makim poa na ndai di ma hengga ntau na re. Labo da mbei kone piti rongko re ni. Ncihi ngge'e bintang ke, wara sambenco nari na. Lao raho japu piti di dou ka ni. Iyo, piti bongkar pasang. Raho jaku piti bongkar pasang makim re ni, au ka di weli ke ro? Iyo, rongko pala de re. Nefa nahu, nahu ma lao, nahu ma lao.